2025 last Sunday, Sunday top ni chema chang hi om hi, ma bak mu ta non ing. Ma zoin 2025 lan hlad tu la tia. Zu leng mei mei te. Tun hin kin khua dar 3 minute 19 char chang a. Kin khua bo ruak. Lockdown zoi a pua hi hi. Kine i thlir thlir mi boi. Tun a tong in vel pap. Lungin leng o thina. Sunday, last Sunday 2025 a chang. Last. Om han chika an khar kalo. Von last Sunday ei ti ta mo. Last Sunday mind fresh na mei mei hi. Kin zu leng a, kin bazar a, tun petrol kin lak a. Von te, i ma te hi a chang hi. Last Sunday a. Fa men fa pu ding. I kho accident om chang a ti. Dam len chen te. Ambulance. Mei hi Kumarghat a karak chai an ti thina chang hi. Oh, ani hom hi. Alun thung ai chu. Hey, sorry, bro. I'll take a leave. Merry Christmas. An loi o ve thei te mai hi. Lumi fa ding tete. Pungin. Mei hi cha hi, imo om? Elaichi cha, karak. Green tea, 30. Tandoori cha, 40. তন্দুরি চা, ওই 40 টাকাটা দিয়ে দাও। Inti beng we. 4 কাপ, 3 কাপ, 3 কাপ। আর পরে হে কিতা। Imo. পিজাটা একটা দিও। Ei reng ka dingin lam bro. Price not available. Mate mane thung ading ngo. Mei hi Pecharthal a tang ei hong kal a, petrol pump. Pecharthal ei hong kal a, petrol pump ei hong khel riak a, mahan a chang a. Machun hua Kumarghat a tang ei hong kal a, Kulasor lam ei pet ei hong poi riak a, han a chang a mei hi. Omna location. Tun kinai pa in order a la ba, a ba la bua. Ore mate thung jok ai di beti. Mai an tari te changin te. Dukan ri da chite mahai. সব তোমরা দোকান নি বন্ধু এটা? সব তোমরা দোকান। ও। Table hi puan hang dap sila, chicken hoi dap ate. Eunice, imo ni fak ding macho? Ha, imo ni fak ding? Ong ti tamo ko ke chak am aliming. Ha? Tun hin kin order a tang in minute 5 kin hak ta. Minute 5 kin hak a. Building mo. Minute 5 kin hak a, tun 3:51. 3:52. Tun 3:52 ha, chang a 3:59 a chang nawk ta. Minute 7 liam a, an la hong choi nei no tun a rin. Kinai no dek chu loi nong ta hi. Ei tam vat dek chu di chang no ne mu mo. Ha? Ete. Ei tam vat dek chu ei la mu. Minute 45 in tandoori cha an tin hong choi chei. Tandoori cha chu in kan mo om la zuk en ei te o tui mo. Lem tandoori, lem tandoori. Lemon. Tandoori cha. Nin loi zu ina chang amin tandoori cha tong in no roi o. Malai zu ina lai zu ne ya. Aman no, aman no. Minute 47 in. Tui bei tete. Ai piang ai hmang arang le ka chang tu nung beta. Sauce. Te, bo zo. Fak thei mo? Mai paneer pizza, paneer mai. Sang ka. Ini pagoi bro. Ini ka teman mah nasi ding. Ini kan lusa cim nang wo. Afan tak kuat. Afan tak kuat. Afan tak kuat. China atang a, Asia mei hi an loi mar ve ten. Namtin chitin ei om a tema, namtin chitin fak ding ai ha. Ma tandoori ei reng hi. Punjabi, Punjabi. Ka tai fak chi chang ban. Khali, khali. Ise di? Ise? Ome kata. Kami minit 10 di pakatin. Burger. Burger. Onion jong mai te. Kedu chi. Achang pai no kedu pai a. Madu pai tete. Ketil fak chu. Maka chang sela. Karak chaya. Ketil fak chu. Maka chang. Dustbin hi am mo. Jang o. Tui ne khal jo. Photo se bun duam ra. Karak chaya kin hmang chu maka a chang. Ei chu hong pi ang kan mo. An thil siam hi kedu ang ka chia chia a chang no. A san chu kun lai. Tlangval nungak khen kedu ba ni chang hom sela kei ngot chun kedu chia chang ven. Chang no le mangka ri chang sela, adang a zuk en phot kin ti o. Imo Sunday ni tlak hom chang sela. Ni a hla to last Sunday a chang ta hi. Hi ni a hla ta i mani mu ta na last Sunday a chang. Tete, tui mo. Hi kin bazar a chang ve hi a, Kumarghat. Som dang mo re mo ma kuyo nga so. Suas som no ni. Ya, un kualo ha. Ti ya kin chang ban. Kumarghat chu i dang ai mu no, tuk tuk. Tuk tuk bazar a chang hi, tuk tuk bazar. Petrol pump. Mai a lum hi. Petrol pump mai ren lo um so te so. An pa fa in an long leng le. A chang a. Ya ring mo. Nin nu te. Nin long leng khal. Momo a chang em hi. Ki oi ta di. Pork ni na chicken. Chicken. Oh, chicken na. Thik ase. Ni a te hi momo fa ding in a ning nok ta thak hi. Mai hi an dukan zuk advertise pe kei te o sa. Nga kin omna hi Netaji a ten hong kal a, Punjab Bank ei phak ma hiak a ha chang a mai hi na om a. Hu tiang ei hong kal chun, a tir a CPM office mo opposite chia chang a. Ma an dukan ri hming hi Food Zone a chang hi. Food Zone. Mani thil siam hi in kan mo om la en ei ti o. Machun momo loi hom mason an nei om a. I mo thil. Em chi kai theta. Mai i mo a tui ta ei hoi no mai. Leg piece ti ma no. Yang kal ding mo. Chang le mo. Hi mate a cha, fopu ding a lian vei no ki nong chu ya hi. Hi te hi mate a cha. Za ka ma fak thei ding ai. Ma a leg piece 70 an ti ve chu te. Fak ding ring hi a ri hming ki hoi ve ne, kei chu. An ei fak ve thin lem chang lo hete. Ei hoi chu misti ni na singara, khaza, nimki ti bak chu i man ei hoi a boi. Ni hi a changkang chem zo ka. Hotel lian lian a i hom lut deng tul tul loi. Mara ma hi an fresh zok. Mei khop zok. Hotel lian lian a ma za ke, 140, 150 ting an tia. Mai a te hin 30, 40 kan ei hmu thei a. An i thuna an tho mo. I mana chang a dang in lam na boi. Mai hi a hi chem zok a. Tui bei. A hang bin ban. Zino tero. Ni fi na i fa kan mo a tui ma hang oi. Yes. An hoi vang ha. A tui pu te mo. Okay. Hoi, hoi. Hotel lian lian a hi. A ri hming ka chei tho a changkang. Zuk i tui chu. A tui mo tete. An hang ha pa noro, mangka san han taro. So te a um ngare so mo de du. Mo so san lam pet ka. Mai te hang a pak te no a. Okay, thank you. Bye bye. Oi. Ano ran hang ha ti ongo. Ma som te le ko. Mati. Ong o, mei a kop loi nang pek e ti o. A kop zen mo chang. Ngam ti bei. I mei lak e ti mei a kop o. Ngam, a ngam ve. Reng kan e rit. Ma an hang a te ring ni. Momo nen du pen. Momo a tui. O, mai hi kin fakna chang o. Fan an nek fak a tui a. An fel a, mi ker an thiam a. Ma ka chu a chang. Ka mo chang a ma, ki channel a tang a nin loi hmu a ma dukan hi, loi zu ve roi e bazar a. Momo a tui, leg piece som. A dang hei ki chu a ri hming ki hoi no. Nin zu tik pei zu hmu nin te. Kin a chang mei the ai. Oh, good job. Bye bye diu. O, tun tuma Sunday, last Sunday chu mangka kin sunga hun zu hmangna a chang a. Thlirtu zong zong nin rengka chunga lawmthu ki hong hril a, chang naw le von ka ding chun mangka ri chang siala, nin rengkan mangtha mutui, Sunday, last Sunday chu ma ka nang ni kin hong in hmu thei a chang o.